สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มีเมนูแกงหน่อไม้มาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชม หลังจากที่ข้างหม้อต้มหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เอาข้าวเบือมาตำเนาะ ใส่พริกลงไป แล้วก็ยานางลงไป ตัวนี้มันจะบ่จำกัดเด้อว่าสิเอาเฉพาะยานางเนาะ ไผมีใบหมากบวบบ่ ใบหมากถั่วบ่ เอามาตำแทนยานางก็ได้เด้อ เวลาอยู่ไฮ่อยู่นา ตำจนมุ่นอุ้ยปุ้ยพู้นแหละ หลังจากนั้นก็มาเทใส่หม้อหน่อไม้เนาะ หม้อหน่อไม้นี่ต้องได้ถอกเอาน้ำที่เฮาต้มหน่อไม้หั่นออกให้มันเบิด ให้หน่อไม้มันบ่มีน้ำว่าซั่นซะเนาะ กะว่าน้ำนี่เอานำน้ำยานอกยานางหั่นแหละ เวลาเฮาตำแล้วเฮาก็เอาน้ำมาเท ใส่ข้าวเบือที่เฮาตำแล้วก็เทใส่หม้อนะ หลังจากนั้นเฮาก็มาปรุงน้ำปลาบ่ ปลาแดกบ่ แนวใดแซ่บๆ นัวๆ เกลือ แล้วก็แป้งนัวเนาะ แป้งนัว หลักๆ ที่ขาดบ่ได้คือข้อยก็มักใส่น้ำตาลว่าซั่นซะ น้ำตาลใส่ ไผมักหวาน หวานแฮงก็ใส่แฮง หวานน้อยก็ใส่น้อยเนาะ ในตอน หลังจากนั้นก็โคเล โคเล คนเข้ากัน แล้วก็ไปข้างไฟ ข้างไฟ แล้วก็ปิดฝาไว้ แนะนำว่าถ้ามันมี ยามเวลามันพดมันหยังก็แม่นให้คนตลอดเด้อ แนะนำว่าให้คนตลอดนั่นแหละ คนคราวหนึ่งจักประมาณ 1 นาทีหรือ 2 นาทีก็เอามาคนอีกจังซี้นะ คนเรื่อยๆ ไป เพราะสิว่าซั่นบ่ มันสิมีข้าวเบือตัวเฮาตำ มันสิลงก้อนอยู่ก้นหม้อ มันสิเฮ็ดให้ก้นหม้อเฮามันติด แล้วมันสิมีกลิ่นไหม้เนาะ กลิ่นไหม้ข้าวเบือเฮาเนี่ย จังซั่นเฮาก็ต้องได้มาคนเรื่อยเนาะ คนตลอด บาระยะคน คนไปแล้วได้ที่แล้วก็เฮาก็ต้องได้มาเอาผักขะแยง แยงใส่หมากบวบบ่ มีหมากบวบ หรือว่าหมากอึ หมากอึก็ได้เนาะ แล้วก็หมากพริกจังซี้นะ หมากพริกก็ใส่ เอิ้นหมากพริกหล่อหรือลูกโดด โดยเฉพาะที่ข้อยแกงหน่อไม้ข้อยจะมักใส่เนาะ อันที่ขาดบ่ได้และแนะนำก็แม่นกบเด้อ ถ้าบ่มีประเภทว่ากระดูกหมอกกระดูกหมูใส่ มันมีอรรถรสในการแกงหน่อไม้ หรือว่าให้มันมีกลิ่นหอมนั่นแหละ สำหรับคนที่บ่แกงหน่อไม้แบบดั้งเดิมจังซี้นะ เอามาใส่ได้ก็หอม สำหรับข้อยนี่อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ ข้อยก็ใส่ประมาณกบเขียด เพราะว่ากบเขียดนี่ก็หาได้ หากักตุนไว้อยู่เถียงเนาะ มีแต่ ก็เอามาใส่เนาะ นี่ก็แซ่บคือกัน หลังจากนั้นเฮาก็มาคน คน คน แล้วก็พักไปก่อนอีก พัก แต่ก็อย่าลืมคนอีกเด้อ เพราะมันสิเฮ็ดให้ข้าวเบือมันติดหม้อน่ะ คือว่าหั่นน่ะ ก่อนอื่นหมดก็ขาดบ่ได้ก็แม่นผักขาเด้อ ถ้าว่าผู้ใดมีผักขา โดยเฉพาะข้อยเองนี่ก็ผักขา ส่วนหลายแกงหน่อไม้ต้องบ่ขาดผักขา แล้วก็มีแนวอื่นอีกมาใส่ มันบ่เจาะจงแต่เท่านี้ มันจะมีประเภทว่าหอยจูบบ่ หอยหอมบ่ ก็ใส่ได้เด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีอีกหลายอย่างเนาะ ถ้าเฮามีเนาะ สิเป็นพวกแมงหมอกแมงไม้ ตั๊กแตนไปจังซั่นบ่ จิหลอกจิหล่อนั่นก็ใส่ได้เด้อ บ่จำกัดตัวนี้ ใส่ได้เบิดทุกอย่างนะ แต่ว่าสำหรับข้อย ข้อยมีส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้ ก็แซ่บส่ำนี้ เป็นจั่งใดทุกคน แซ่บอยู่บ่เจ้าว่า แต่ก็อยากแนะนำทุกคนอีกอย่างหนึ่งเนาะ คันว่าเป็นกบนี่ก็ต้องเอามาเผาก่อนเด้อทุกคนเด้อ เอามาเผาก่อน เอามาเผาแล้วก็เอามาบี บี บี ตอน มักตอนน้อยก็เอาตอนน้อย มักตอนใหญ่ก็เอาตอนใหญ่จังซี้นะ ทำความสะอาดแล้วก็จั่งเอามาใส่เด้อ แนะนำทุกคนต้องเฮ็ดแนวนี้ก่อน มันจะเฮ็ดให้แกงหน่อไม้เฮามันเป็นตากิน มันน่ากินหั้นนะ คันว่าสิเอากบที่ว่า ฆ่าใหม่ๆ แล้วเอามาใส่โลด ถามว่าได้บ่ ก็ได้เนาะ แต่มันจะเฮ็ดให้แกงหน่อไม้เฮามีความรู้สึกแบบเป็นจั่งใดล่ะ บ่เป็นตาน่ากินจังซี้นะ สิตักซดหน่อไม้คักๆ บ่เห็นหนังกบจังซี้นะ มันบ่คือต้มกบเด้อทุกคนเด้อ คันต้มกบนี่บ่จำเป็นจะเผาเนาะ มันก็เป็นตากินในรสชาติของต้มหั้นนะ เอามาใส่แกงหน่อไม้แล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบ คันสิว่าเป็นตาขี้เดียดก็แฮงโพดเนาะ มันสิเป็นลักษณะจังซั่นแหละทุกคน แนะนำว่าให้เผาก่อนเด้อ ก็สิมีเพียงแต่กบเท่านั้นแหละที่ให้เผา แนวอื่นก็เรียกว่าปูปลาจังซี้ก็เอาใส่โลด ก็จะแซ่บอีกอย่างหนึ่งเนาะ สุดท้ายก็ขอฝากทุกคนกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ